ବେଲିଆ ଫଲ୍ ମୂଲ୍ ସବ୍ କୁଛ୍ ରଖିଥିବେ ଆରୁ ପାନି ଛଡ଼ାବେ ଆର୍ ଗାଧି ଯିବେ, ଆଇଲେ ପ୍ରସାଦ ଦେବେ। ହେନ୍ତି ତ। ଆଚ୍ଛା, ନଦୀକେ ଗାଧି ଯାଏସନ୍ ଯେ ସେନେ ପୂଜା କେନ୍ତା କରି କରସନ୍? ଡଙ୍ଗା ବନା। ହଁ, ତ ପୂଜା କରିକିନା ତ ଡଙ୍ଗା ବଲାସନ୍ ନା? ତ କେନ୍ତା କରି ସେ ପୂଜା କରସନ୍? ତମେ ମାନେ କେନ୍ତା କରି କରିଥିଲ, ଟିକେ କହ। ଡଙ୍ଗା, ଯାଇକରି ତ ପୂଜା ପାଠ କରସନ୍ ଆରୁ ସେ ଡଙ୍ଗାକେ ପାନି ବଲେଇ ଦେସନ୍। ହଁ ଯେ, ବାଲି କାଢ଼ିକିନା ପୂଜା କରସନ୍ କି ନାଇଁ ନା? ନାଇଁ, ବାଲି ନାଇଁ କାଢ଼ି। ମନ୍ଦିର ଗୋଟେ ବନା ହେସି ଯେ ବାଲିର। ଯାର୍ ଭାଇ ଏକାଟା ହେଲେ ପାନି ଛଡ଼ାସନ୍। ନଡ଼ିଆ ଆନିଥିବ, ତିଆ, ଚିରା, ଗୁଡ଼୍, କେଲା, ଆରୁ ଆଇଲେ ବିଲେ ଚଡ଼ୁଆ ଗୁଟକେ ସାନି କରି ଲୋକମାନକେ ଭୁଜି ଦେବ। ଆଲା ଲୋକକେ ଦେବ ହୋ। ପାରା ପାରା ନି ଘୁମବ ନା, ଯେନ୍ ସେ ଘରକେ ଭୁଜି ଖାଇ ଯିବ ବୋଲି କରି ଯେନ୍ ଆବେ ନେ ତାକରକେ ହାତେ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଦେବ। କିଛି ଥଣ୍ଡା ନାଇଁ କରେ। ପିଆଲ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବଜା ଧରି କରି ନନ୍ଦୀକେ ପାନି ଗାଧି ଯାଏସନ୍। ଆର୍ ସେତି ଡଙ୍ଗା ବଲାସନ୍, ପାନି ବୁଡ଼ସନ୍ ଆର୍ ପୂଜା ପାଠ କରି ପିଆଲକେ ଡସାସନ୍ ଆର୍ ହେଟା ସେନେ ତାପସନ୍ ଆର୍ କିଛି ତ ନାଇଁ ଥଣ୍ଡା କରବା। ବେଲ୍ ଉଠବେ ଆରୁ ନହେଲେ ପାନିରୁ ଚଲି ଯିବ। ପାରଲେ ବି ତ ଗାଧମି, ନାଇଁ ପାରଲେ ନାଇଁ। ଆର୍ ମନ୍ଦିର୍ ବି ଯାଏସନ୍ ଯେ ଗୋ ବଡ଼ମା, କାର୍ତ୍ତିକ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଦିନ। କେନ୍ ମନ୍ଦିର୍ ଯାଏସନ୍? ଶିବ ମନ୍ଦିର୍ ଯାଏସନ୍। ହଏ, ଯିବା ଲୋକ୍ ଯାଏସନ୍, ନାଇଁ ଯିବା ଲୋକ୍। ତ ଯିବା କଥା କି ନାଇଁ ଯିବା କଥା? ଗଲେ ମନ୍ ଲାଗଲେ ଯିବୁ, ନାଇଁ ମନ୍ ଲାଗଲେ ନାଇଁ। କାଲକେ ତ ନାଟ୍ ବି ସେ ମନ୍ଦିରର୍ ବାବା କରିପାରେ। ଗୌର ଲୋକ୍ କାସଲାଣ୍ଡି ନାଇଁ ଅଛେ କେଁ? ନାଇଁ ଆଏଲା ସେ। ଇତି ନାଇଁ ହେ ହୋ, ଏ ସଗଡ଼ା ଲଗେ। ବସ୍, ବସ୍। ତୁଇ ନାଇଁ ପାରବୁ ରେ। ଏଟା ବଡ଼ ବୁଢ଼ା କରୁଛେ ନାଇଁ କି? ଚାଣା ଦିଶୁଛେ ଯେ କୁଡ଼ିଆ। ହଁ, ହେଟା ବାଥରୁମ୍। ତୁଇ ପାରୁଛୁ କେ, ସକାଳେ ଫୁଲ ଧରମୁ। ଶାଗ୍ ଡାଲ୍ କାଠି କୁଟା ରହିଲେ ଚଉଲ ଦିଟାକେ ରାନ୍ଧସି, ଆର୍ ନାଇଁ ରହିଲେ ତୁନ୍ ପଡ଼ସି। ଇ ସକାଲେ ଉଠ୍ସି, ଝାଡ଼ା ଉଡ଼ା ଯାଏସି। ଆର୍ ଘର୍‌କେ ଝାଡୁ, ଘର୍ ତ କେଚ୍‌କେଚା ହେଇ ଯେନ୍ତି ଦିଶୁଛେ, ମାଟି କୁଟି ଭରି ଦେଇଛେ ଯେ ଅଦ୍ରିଛେ ତାରା ତାରା। ଅଞ୍ଜା ଉଞ୍ଜି କରସି, ଆର୍ ବର୍ତନ ଉର୍ତନକେ ଧୁଲ୍ ଉଲ୍ ପାକୁରସି, ଆର୍ ଝାଡ଼ା ଯାଏସି। ଝାଡ଼ା ଲଗୁନ୍ ଆଇଲେ ବିଲେ ଦାତୁନ୍ ପତର୍ କରସି, ମୁହଁ କାନ୍ ଧୋଇସି, ଆରୁ ଇ ବାଟେ ଆଏସି। ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଦିନ ଇନୁ ଖାଲି ଖାଇକରି ଯାଇସୁ, ରାତି ଭୋକେ ଶୁଇ ଦେସୁ? ହଁ। କାଁ କରମି, ପାନି ନି ପାରଲେ କି ଇ କାଠି ନି ରହିଲେ। ଆରୁ ହାତ୍ ଗୋଡ଼୍ ମୁହଁ କାନ୍ ଧୋଇମି ଆରୁ ବେଲ୍ ବୁଡ଼ାକେ 5 ବଜାକେ ଚଉଲ୍ ଦୁଇଟା ଉତରା। ତୁଇ ତ ରାତି ଖାଇ ନାଇଁ ଆସିପାରେ ବଲସୁ, ନାଇଁ ହେଲେ ତ ଆସିକରି ଖାଇତୁ ବି। ଏତ୍କି ବେଲେ ଆଇବାର ଦିନ ଖୋଲି ଯାଇସି, ଆର୍ ରାତି ଆସି ପାରସି। ଏତ୍କି ବେଲେ ଆଇବାର ମୋର୍ କେତେ ଘଣ୍ଟେ। ଦେଇଦେ ବେଟା, ବାଡ଼ି ଦେଇଦେ। ଯିବୁ କେ ନନୁ ଘରକେ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଏବେ ଭାତ ଖାଇବା ସେ। ନାଇଁ ବେଟା। ସେଠିକି ଧରି କରି ବାଗି ଆଏବା। ତ ଆଏବା ନା। ନାଇଁ, ନାଇଁ। ଏବେ ଇ ପୂଜା ଦେଖି ଯିବା ନା, ଏବେ କୀର୍ତ୍ତନ ହେବା ହେନ। ଦେଖ ବେଟା। ବଡ଼ମା ଯାଉଛେ ତାକର୍ ଘରକେ ଇଟା। ଡେସ୍ଡିମୋନା ବି ଯିବି କହୁଥିଲା ଯେ, ମୁଇଁ ନେଇ ଯାନା ବେଟା କହିଲି। କେତେ କଷ୍ଟ ଟେଡ଼୍‌ମେଡ଼୍ ଟେଡ଼୍‌ମେଡ଼୍ କରି ଯାଉଛେ ଆମ ବଡ଼ମା। କାଏଁ କରବ, ସେ ତ ଏକଲା ରାନ୍ଧି କରି ଖାଉଥିଲା। ଏବେ ମୁଇଁ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇ ଦେସିଁ ଖାନା ପିନା।